Shvngbe gvsvng pà mvrá. Dvni dvyà høq roq gvr shaq we Gvray Jejú gvsvng nvmlat oqà wa í. Dvni vrá dvkvt pvlacè dang nvnggùn lushilv́m Gvray mòngkà Luka dvbùngshv̀ng mòngkà 4:24 kèní 30 mòngkà zàng tashìlv́m wa í. Kà dvtutshú kagǿ svng gø vdè móng taq vtō we màvl. Angní rá ngàí namaq svng v̄lvt nìni. Kà dvtutshú kagǿ svng gø vdè móng taq vtō we màvl. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni Eliya angní taq vshø̀m nǿng nvng vchuq shvla shø̀m vzaq á mì kvt móng køp taq dvkø̄ wàngrø̀me vtiq nǿng nà taq Israel móng ø mema gvzà v̄l yv̀ngì. Inìgø Sidon móng Zarip taq rvwá ø mema tiqmè svng wa mv-í nìnø angmaq tiq gǿ svng gø Eliya màdvzv́r yv̀ngò. Vrá vkà dvtutshú Elisha angní taq gø mv̀nggvng í vsvng gvzà v̄l yv̀ngì we Siriya móng vsvng Naaman tiq pè svng wa mv-í nìnø angmaq tiq gǿ gø dvshv́m lún yv̀ngò a lòe. Kà yarì svng tá bǿà we o júrøt chø̀m taq v̄l rì shvngbe høpnøt zv́ngá mì nø zun dvzun búng lú ngì we í mvrìng nv̀mshv̀ng kaq ang svng lùng bǿà dangí lúng gàng dang kèní dvjálv́m dvpvt angmaq mvrìng vrv̄ng yv̀ngà vngv́m vgō høq ang svng shvlum bǿà. Inìgø Yesu nø angmaq dvhø̀ kèní léshì nø loá mì døngman jò we kà shø̀n gǿ vrv̀m svng shúngwv́mshìlv́m nø màvl. Dèní mòngkà taq kangpe Yesu Kristuí kà dvtutshú tiq pè taqkèní dìng we kà dvtut nò rvt Yuda vsvng rì høpnøt zv́ngshì bǿì we wae. Kangpe Yesuí shvngøt nò we tá bǿà we o júrøt chø̀m taq v̄l vsvng rì nø shvngbe nø høpnøt zv́ngá mì nø zun dvzun búng lú ngì we í mvrìng nv̀mshv̀ng kaq ang svng lùng bǿà wae. Nøngmaq svng gø vkvt dø døngman we kà shø̀n we o mvshúng mvwv́mshìlv́m gvzá vlu daqe wa lòng svng nø vtó ràe. Ya v́m aq vnvtshì we rvtø̀ taq kangpe Yesu nvng tiqdø v̄llv́m ègōshàìe. Kangpe Yesu o ngor dvgùng jor nònggùn nvng dvbù nø nøtshø̀m nø nøtlø̀m nø kangpe Yesu Kristuí shvngøt dø tiqdvchá døngman we dang taq riplam nvnggùn kòngà røtshìlv́m wàí wvng nø shvt we kà íe. Mòngkà ètánøng we gǿ vrv̀m vdv̀m mòngkà èshøt gvryv́ng kèní vtōshì leq lúnnøng shvngbe gvsvng oqà.